Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông diu kơkuh kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Tui anŭn mĕt wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kâo hmâo mă tơlơi phrâo hiam kiăng pơdŏng đĭ kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta khăp ƀô̆ eng kiăng thâo krăn. Lĕ phung Yuan rŏh, Yuan klin, tŭ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Tui anŭn mĕt wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn hmâo mơ̆ng hrơi anai, kâo hmâo tơña, lĕ anŭn hmâo interview hăng ană ƀôn sang kơ ƀing ta gah tơring Ia Grai. Tui anŭn mơ̆n ñu răk, ƀiădah mông anai ƀing Yuan klin, lĕ kơnuk kơna gah anŭn xã huyện kơ ƀing ñu, lĕ anŭn ñu ngă lŏm ta hăng tơlơi sat ƀai, lĕ anŭn ƀing ñu ƀu brơi hăng tơlơi rơnŭk rơnua tơlơi đaŏ wơ̆t tơdah ƀơ̆ pă anih anŏ nao ñu ăt kiăng ĕp kơsem, lĕ tui tuah, lĕ anŭn dơ̆ng jah glai klô, ƀơi Yuan tơdruă ñu, ñu jah tui, samơ̆ ƀơi phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng ngă hmua, anih hmua hơdang tem pơdai, ƀiădah hăng pla plŏm, pla hơget, ñu ƀu brơi mĕt wa ayŏng adơi. Rup anŭn mơ̆n, wơ̆t hăng ƀu djơ̆ rơngiao sa tŏ anŭn ôh, samơ̆ gah tơlơi đĭ rơdêh thut kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng gah tơring Ia Grai ñu hmâo răk pơthâo brơi kơ ƀing ta. Lĕ anŭn tơñ ƀing ta či hmư̆. Wơ̆t hăng tui anŭn mơ̆n, abih bang ƀiădah anŭn ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta đĭ dêh. Lĕ anŭn anăp hmua ƀing công an, chính quyền cộng sản ñu thu hĭ, lĕ anŭn phak hĭ gơ̆. Ơ mĕt wa ayŏng adơi, ta rơngot biă mă ta hmư̆ hăng abih bang tơlơi anai. Mông anai nao lĕ anŭn rơkâo ƀing ta krăp hmư̆, lĕ anŭn tơlơi pơhiăp kơ ñu hăng kâo hmâo hơmư̆ rơgao. Kơkuh kơ ih. Alo. Ơ, hiam tơjan mơ̆ hă? Hiam dah kâo anai, kâo pơhiăp mă ih kâo bơni yơh. Huă hơget ôh lah? Kâo gah kông yŏ, yơh kâo đaŏ, wĭ wai đaŏ mơ̆ng anŏ tơlơi. Yă ta nim hơnai, tui nim hơnai. Huă hơget ôh lah? Ơ, huă. Hiư̆m pă lĕ, ană? Yua dah anŭn, ih gah lĕ gah anŏ tơlơi đaŏ gah mơi hiư̆m pă anŭn kâo kơ mơ̆ng lăk anŭn anai. Ok. Tơlơi hiư̆m pă lĕ, tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing ih anai, tơlơi đaŏ kơ ih anai rơnŭk rơnua mơ̆ hă? Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, ƀing Yuan ană dŏ pơ adih ñu ăt mơ̆n hă? Ană tơlơi ngă, ană tơlơi hơdip ană Jrai ƀai phung djuai ania ta ƀing anŭn. Yua anai gah rơnŭk rơnua anŭn. Gah kơ rơnŭk rơnua anŭn. Ơ hă? Hiư̆m pă ñu ngă kơ ih hă? Hiư̆m pă ñu ngă ƀing ta pơ anŭn hă? Dah ñu tŏng plơi anai lĕ ta yua ƀuh hlâo adih anŭn, mơñĭ yua mŏt mĕ gŭ kơ su. Yua dŏ čơđai gŭ mui jai gŭ hơget, lah anŏ sang ñu sang tô anai. Hmâo lah tŏng plơi mơi anai yua plah mơjê lĕ mơñĭ lah. Ơ, ƀuh. Hơnŭn Yuan ngă kơ ta. Ok. Ơ hă. Gah mơñĭ gah pơkĕp. Yua mơjê lĕ 50 anŭn găl anŏ 10, 11, 12 thŭn mơñĭ yua sĕp sĕ, tơlơi yua mŏt mĕ, đĕk kơ mui jai, đĕk kơ mui đăt, hơget, công ty ƀe tơ anai, ngul lĕ lah, plah mơjê lĕ phao điên anai. Aha, ƀĕ. Hơnŭn dah Yuan ngă ta hă? Hơdip jai ƀĕ, anăm mă ta, ta anăm mă hmua hơget, tơlơi anŭn djơ̆ lĕ ta hăt djơ̆ jua, jua ngă ta čăk hơi, djơ̆ ta hmâo djơ̆ jua, anŭn, anŭn. Ta yua ngă hmua hơget, anai ta yua pơjah jua, thâo thâo, jua, jua. Gơ̆t ta pơga weh, ñu anăn yăt, anăn ta dŏ pơ hlung jua ñu. Hơnŭn anai. Pơ hiư̆m pă anai, hiư̆m pă anai mông anai pơ ƀing ta adih anai. Tơlơi anai, huĭ arăng yua mă hmua, mă đang huă. Ƀing arăng yua čah glai tha ñu huă yua tơngă tơnap pơ ƀing phung anai djuai ania kơ ƀing ta. Ngă ñu ngă anăn dah, ih lĕ lah. Hiư̆m pă tui mơ̆ ih răk brơi. Anai dong ih lĕ ƀuh ta, pô hmua mơi jai prăk anai, pô dŏp công ty ƀe hĕ anai. Aha. Ih lĕ găng tŏk, kơp, đu răk, ču mă pơčoh lĕ. Pơčoh lĕ mơ̆n, tŏng ôn hmua či ta soh gah yua anŏ hmua ja. Ču ñă anŏ răk, ču mă tŏh tŏng ôn bŏk bŏk anŏ noh ja. Mih jan lĕ gê anŭn, ia sông nao pơ hma či ra pŏk. Ră ñu soh, tam năm tơl ñu lĕ. Ñu ngă ta hlŏng nong. Bĕ ñu. Mơ̆ng tơi bĕ hĕ nè. Ih lĕ, găng pŏk nao ăp đô ră, ih lĕ pơsơi hơdŭp mơ̆n, gŏk ñu, ñu mă čoh lĕ, ñu hăt tŏk ñu čang či ta. Klaih lĕ gơ̆ hma, mơnam, tơl ră nè. Ră ñu ta lĕ năn gơ̆ sum ao tĕ, ñu gơ̆ blŏk ñu ƀŏk ñu khŏk, gơ̆ gŏh ñu ƀŏk ñu ƀu lĕ ñu nao tŏk ƀu ăm soh. Samơ̆ hiư̆m pă nă prăk pơkŏn tơ̆ng hmâo mơ̆n nă, kơ hmư̆ lĕ nă ƀing gơ̆p ta lĕ năn, ƀing gơ̆p ta jah glai arăng ƀu brơi jah hăng tơlơi ngă hmua. Ƀing kơnuk kơna ƀu brơi năn. Hmâo lah, ih lĕ ƀŏk gơ̆ khŏ dih lah. Nă, năn, yap ñu jah mơ̆n nè. Nă, či ta jah ñu thu lu gơ̆ mơ̆n. Hơn nè. Hiư̆m pă lĕ, nă tui tơlơi min lĕ, djơ̆ mă, nă ƀing Yuan ngă kơ ta tui năn? Hơn lĕ, kơ min ƀu djơ̆, lăm. Samơ̆ lu, lu ƀing mơnuih ta ñu ƀu thâo hluh ñu lĕ, djơ̆ soh ñu lĕ, djơ̆ mă tui tơlơi. Mă kơ ta ră, ră. Ñu, kơ ƀu thâo gă lu lah nè. Yua ta ƀing wơl bit lĕ mơ̆ng thâo dih ta, dih mơ̆ng nê, năn hmâo tơi soh lĕ, ră nê ôn năn kơ ƀing wĕč gŏh lĕ, kơ ta ñăp lĕ, ta gă gue nè. Aha. Gir hơnŭn yơh, ta dŏ phung djuai ania kơ ƀing ta năn kiăng ta gir run, leh năn ta khăp tơdruă, leh ta pap tơdruă, leh lui wai Yuan wĕ, ta lĕ năn ngă kơ ta tơdruă ta, ta ngă kơ ta ƀu hiam mơ̆n nă. Jing lŏn čar kơ ƀing ta, pơ Việt Nam mơ̆n, lŏn čar tơm ngư kơ ƀing ta, ƀu djơ̆ lŏn Yuan nă, năn lŏn Jrai pai ta. Pơtao, pơtao Jrai ta. Ƀing Yuan lĕ ñu kiaŏ tui đưm đă đă hlâo tih ñu tơnă sui prăng đĕč. Tơnă sui prăng ñu ƀuh lŏn ta hiam năn nă, ñu plư kơ ƀing pơtao ta, plư ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta năn pơdjai lui. Samơ̆ hrup nŭn mơ̆n ñu kiăng mă năn tih păng năn ñu mă tơlơi tui năn ta. Ră nê nê ƀuh ta dŏ čar Thai, ñu kiaŏ čar Thai, dŏ čar Kur, kiaŏ čar Kur, dŏ čar Mi, kiaŏ čar Mi, kiaŏ tui pơdjai nê. Yua ñu hơi nă rơniă tơlơi tui kơ ƀing ñu nê. Hrup nŭn mơ̆n đa đa ñu năn, ñu tŏ tui năn nao bruă kơ phung Yuan klin tŏ pơ Việt Nam tih năn. Yua kơ ñu ƀu thâo hluh kơ bruă nă lịch sử ta đưm nê, ñu ƀu thâo hluh ôh nê. Hrup nŭn ñu lĕ năn Yuan ngă djơ̆ soh pơ Yuan kiăng pơdjai ƀing ta năn. Ih ƀuh ta jah glai tui kơ ƀing ih wăt kơ mơi năn. Ñu jah glai ñu năn, ñu huă ñu mă lŏn tơnah ta. Samơ̆ ta năn nă, jah glai ta năn nă, ta ti pla ču pơdai năn nă, ñu ƀu tŏ ư, hă nă, ñu mă ta, ñu phak ta, ñu krư̆ ta. Pơ lĕ ƀing tơdruă ƀing ñu huă ôh, ih mĭn lăng, hă nă. Jing tơƀuh djơ̆ tơlơi keh kăl, hă nă. Hlâo năm lah, tơdruă ču huă mơ̆n ñu či ta năn jah glai, ñu lĕ ta năn. Hă lĕ lĕ lŏ, găng ƀing ƀuê čah, ñu lĕ kŏp, khu kŏp ñu lĕ hlŏng. Jing hrup nŭn mơ̆n ta lĕ năm nŭn. Lah hlai ră nê. Ih lăng hăng gah tơlơi đaŏ hă. Tơ tơlơi đaŏ năn, ta mơñum pai jup hăt lĕ ñu tŏ. Ñu kiăng ngă tui tơlơi ñu. Tơdah lĕ ta yua ngă ƀu nă djơ̆ tơlơi phiăn ñu mă krư̆ hlâo ta. Samơ̆ pơ lĕ ta đaŏ Ơi Adai lĕ kiăng hiam klă lĕ. Ñu ƀu nă brơi ôh hă nê. Tơdah lĕ năn ta đaŏ kiăng hiam, lĕ ta đaŏ kiăng tui gưt kơ Ơi Adai năn ñu ƀu brơi ôh. Ñu kơnơ̆ng kiăng kiaŏ tui hăng tơlơi hơdip tơlơi phiăn kơ ñu pô hă nê. Lĕ năn kiăng kuh ñu, lĕ năn kiăng nă kơ gĕt ñu năn ñu tŏ. Tơ ta kiăng đaŏ Ơi Adai kiăng thâo hluh, thâo pap, Ơi Adai pap brơi tơlơi hơdip kơ ƀing ta ñu ƀu kiăng ôh hă nê. Lăm năn nê thâo, ih ƀuh tơlơi hơdip ƀing ta ră nê. Rơngot biă mă. Phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ đa đa ñu thâo hluh, đa đa ñu ƀu thâo hluh ôh đa. Ih ƀuh nă, gah tring Ia Ka, gah nă čư̆ Ia Ka, Čư̆ Pah, kâo phrâo pơr đĭ nê. Dŏ Jrai ta nă, ngui dŏ Jrai ta nă, iâu công an nă mă taih pơdjai hĭ gơ̆, pơsa sang să hă nê. Ta lĕ rơngot biă mă, ta hmư̆ Jrai ta ƀu thâo phe pho, lĕ ƀu thâo hluh, hăn kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn kơ ƀing ta ƀu thâo. Lĕ nŭn Yuan ngă tơ ta tơmăn ưh lah, ngă tơ nai tih tơmăn ưh lah, samơ̆ biă mă ñu nŭn lĕ. Ƀing nă Jrai ta, Jrai ta, ta pran juan huă kơ tơ. Mă wăn mă hă, arăng iâu nao kơ lĕ năn. Pô, anŭn, ñu biă wang ñăm asat ta. Ôkê. Huă kơ gĕt ơ, tơdah ƀing ih ñăm hăng kâo. Huă ơ. Ôkê. Đi ñăm dah sang huă gĕt ơ. Ôkê. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ nă tơlơi pi ƀong ih nê, đi ai mơ̆n hă? Ih ƀŏk mă tơlơi anŭn, dluh sang anŏ đôč lah. À. Ok. Samơ̆ anŭn ih anŭn gah đaŏ Công giáo ĕ? Ok, hmâo hơget ôh, đaŏ Công giáo tŏ, đaŏ Tin Lành tŏ, đaŏ anai tŏ, đaŏ adih tŏ. Lăp ƀôdah ƀu hmâo đaŏ tŏ, tŏ thâo khăp tơdruă kơ ƀing ta hiam yơh anŭn. Yua dah anŭn abih bang bruă, anŭn bruă asar kơ ƀing ta anŭn lĕ đaŏ tŏ, ƀu đaŏ tŏ, ƀôdah anŭn tui anai adih tŏ, thâo pap tơdruă ƀing ta, anŭn tơlơi hiam klă kơ ƀing ta. Pô lĕ anŭn ƀing ƀu hmâo đaŏ, lĕ pơčut ƀing đaŏ. Lĕ ƀôdah anŭn ƀing đaŏ gah Tin Lành hôm anŭn thuần túy, lĕ pơčut ƀing đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành Đêga anŭn ƀu djơ̆ tah. Wăt ƀing đaŏ Công giáo, lĕ pơčut hăng gah anŭn, Tin Lành anŭn, Hội Thánh Tin Lành Đêga kŏn djơ̆ lơi mơ̆n. Yua kơ đaŏ anŭn tŏ, ta hmâo Ơi Adai. Ta khăp phung djuai ania kơ ta. Yua kơ lĕ phung djuai ania kơ ƀing ta anŭn, tơlơi tơm wă anai, tơlơi yă drơi anai, lĕ tơlơi anŭn čuk mơyut anai, ƀôdah anŭn djai brŭ tha anai, Jrai ta anŭn, Yuan mơ̆ anŭn ôh lah. Jrai ta anŭn gum jru lah. Anŭn sô̆ lah. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n. Anŭn hôm anŭn, ih gah plơi lĕ anŭn pơčut tơdruă đaŏ anŭn, djơ̆ lĕ jŏng tơ gah Tin Lành, chi hội pơčut jăt anai lĕ. Ñu pơčut lĕ đaŏ anŭn gah Đêga anŭn ñu lĕ anŭn đaŏ djơ̆ ñu lĕ. Mă gah Công giáo anŭn ñu lĕ anăm đaŏ, anŭn đaŏ anŭn ƀu hmâo tơlơi pơklaih ñu lĕ anŭn. Ñu ƀu thâo hluh ôh, ƀing ñu đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Ñu kiaŏ tui kơkuh Bác Hồ, ñu kiaŏ tui kơkuh anŭn ƀing công an, chính quyền Đảng Cộng sản anŭn hơget hmâo tơlơi pơklaih. Lĕ anŭn sa hrơi tơdơi anŭn ƀing đaŏ hmâo tơlơi tui anŭn, ƀing ñu čim lâo hăng lah. Yua kơ tum bruă ñu ngă. Yua mĭ mĕ. Anŭn yua gah hơdôm, yua tuyên đạo ta lĕ, anŭn yua gah mĭ gah lĕ hăng đạo ta hơdôm anŭn či kăn lah ƀă. Yua hăng đạo gah Công giáo či kăn lah ƀă, anŭn. Lu wĕč wơl ta lĕ mă ta anŭn plơi anŭn. Mă ta mĭ pơdih, ta yua wĕč lĕ kơ mă ta mĭ, ta thâo gah lĕ ta wĕč lĕ hăng anŭn. Wơl. Mă kâo lĕ anŭn, kâo ngă anŭn, kâo anŭn ƀuh lĕ abih bang pơ phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo khăp tơdruă anŭn. Ih ƀuh mơ̆n hă anŭn? Ơ, ƀuh lah. Ơ, ƀuh. Tơ anŭn hiam mơ̆n anŭn. Tơ hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp, hmư̆ hiam mơ̆n anŭn. Yua dah anŭn abih bang bruă kơ ta pơ anăp adih anŭn hăng ƀôdah đaŏ tŏ, hmâo đaŏ tŏ, ta sa ai sa pran sa jua lĕ. Mơ̆ng anŭn kơ ta tuah mơ̆ng Ơi Adai lĕ Ơi Adai pha. Tơdah ta lĕ anŭn ta kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn kơ ta anŭn, lĕ ƀuh lĕ ƀing gah Hội Thánh Tin Lành anŭn Đêga gơ̆ anŭn gơ̆ djơ̆ gơ̆ đaŏ Ơi Adai samơ̆ kiăng ta anŭn kơ gai kơ ta pô, rơngai ta pô, lĕ hmâo tơlơi tui kơ ta pô, lĕ anŭn abih bang bruă anŭn ta ană Jrai ƀai anŭn ta tơlơi phiăn kơ ƀing ta, ta ƀu hmâo kơkuh yang pơ anai, yang pơdih ôh, ta kơkuh Ơi Adai, tơlơi tui kơ ƀing ta. Samơ̆ ƀing kơnuk kơna Yuan klin anŭn ñu kiăng kơkuh kơ rup ƀing ñu, tơ̆ng kơkuh ƀing ñu. Hing kơ ta djơ̆ lĕ ta đaŏ kơ Ơi Adai lĕ, tơlơi phiăn kơ lĕ hăng lĕ. Hiư̆m pă ih hmư̆ anŏ tơlơi kâo pơhiăp ih huĭ mơ̆ hă? Kâo thâo rai ƀuh mơ̆. Ok, hmâo hơget ôh. Ih hăng kâo jing sa đôč, hmâo anăm huĭ ôh. Tơlơi đaŏ anŭn tŏ, tơlơi đaŏ anŭn tŏ, ta jing sa đôč. Yua kơ abih bang bruă ta anŭn, ta jao kơ Ơi Adai. Jang, jang. Samơ̆. Tŏk brơi pơnuih tơk anŭn tal nông ngôi Jrai ƀai ta đi thong Jrai ta tơk nông ngôi ñu bia ñu hơget jatra hơget anŭn lĕ anŭn thong. Nông ngôi ĕp ñu lĕ, nĕp lĕ che ñu thong ñu tŏ đaŏ đơ̆ng sa ƀơ̆ng plơi, ƀơi thong bơñĕ anai, anŭn ñu mă, anŭn lĕ mua mă mơ̆n anŭn. Ñu chu jên anŭn, ƀu prăp che ƀu ƀơi ƀan anŭn. Xe ñu kơđông ñu čŏh, xe yă thong ñu čŏh tăk, pơm kơ ƀan, đu rĭng ñu anŭn mă, rĭ lŏ ba boh, lŏ ba boh ñu mă. Anăp plơi anŭn ƀu mua, mă mơ̆n. Tơ̆ng anŭn thành phố anŭn, răng anai, xe anŭn ƀu anŭn pă pơkơtung čum ao hiam mơ̆n, ñu kiăng tra ƀing mă ƀă, ƀing mă ƀăng anai, ƀing mă kơ wĕt anai, ƀing mă hiam mơ̆n đung. Anai anăp plơi anŭn ƀu mua, răng anai, xe anŭn ngă kơ tơm anai klâo čô, anai dua čô, ƀing mơ̆ng lŏm hiên, ƀơi glai mơ̆ng mua, mă mơ̆n hŏn anŭn. Tơ anŭn mơnuih lĕ mơmua anŭn ta thâo ƀă. Anŭn pla lĕ mơmua, anŭn pla plôm tơ anai, anŭn pla blang anŭn. Anŭn pla ƀu weo, pla jĕt, ƀuh, ƀu hmâo lŏm ƀu hiam kĕt anŭn mă mơ̆n. Ba anŭn pơsah, prap anŭn, yua ngă anŭn Jrai ră. Ƀu tơ anŭn bruă mơmua se anai, ră tơ anŭn mơmua tơ ngôn anŭn. Sang anŭn krăp tap, sa ƀun rin anŭn mơmua se, ƀu lĕ tơ mơmua se, mơmua mă se, mơmua se anai ră. Tơ anŭn kôm lĕ anŭn ñu phat. Hơjao anŭn 340, hơjao anŭn ƀu hmâo ƀu hiam mơ̆n. Klâo hơjao anŭn ƀu hmâo, tŭ sa anai, tŭ 50 anai. Phat anŭn ñu ngă, hmâo ƀăng tơ̆ng krăp anŭn Jrai ră, lŏk nua yua ngă.